ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୁହାର। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଲରେ ଥିବେ। ତ ଆସୁନ୍, ଆଜି ଦେଖମା ଆମେ ଗୁଟେ ମନ୍ଦିରଟେ, ଯେନ୍ଟା କି ବଡ଼ରମା ଘାଟିର ତଲେ ଅଛେ, ଘାଟି ତଲ୍ ବଡ଼ରମା ମା ବନଦୁର୍ଗା ମନ୍ଦିର। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ରାସ୍ତାଟା, ଆଉ ଇ ରାସ୍ତାରେ ଗଲେ ଆମେ ପାଏମା ମା ବନଦୁର୍ଗାଙ୍କର ମନ୍ଦିର। ଆଉ ଆମେ ସେନ୍କେ ଯିମା ଆଉ ଦେଖମା। ତ ଇ ରୋଡଟା ହଉଛେ ବମ୍ବେ କୋଲକାତା ରୋଡ। ଇନୁ ବମ୍ବେ ହଉଛେ 1450 କିଲୋମିଟର, ଆଉ କୋଲକାତା ଗଲେ 550 କିଲୋମିଟର ପଡ଼ସି। ଆଉ ଇ ରାସ୍ତାରେ ଆମେ ଯଦି ଯିମା ବେଲେ ଆମେ ପାଇପାରମା ମା ବନଦୁର୍ଗାଙ୍କର ମନ୍ଦିର। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ସମ୍ବଲପୁରରୁ ଗଲା ବେଲେ ଦେବଗଡ଼କେ ପ୍ରାୟ 35ରୁ 40 କିଲୋମିଟର ଭିତରେ ପଡ଼ବା। ଆଉ ସେନ୍କେ ଗଲେ ଆମେ ଦେଖିପାରମା ମା ବନଦୁର୍ଗାଙ୍କର ମନ୍ଦିର। ଯେବେ ବି ଆମର୍ ସମୟ ବାହାରବା, ଆମେ ଯାଇକରି ମା ବନଦୁର୍ଗାଙ୍କୁ ଦେଖିପାରମା। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସବୁଆଡ଼େ ପୁରା ଜଙ୍ଗଲ ଏ। ଆଉ ବନ ବେଲେ ଜଙ୍ଗଲ, ଆଉ ଦୁର୍ଗା ବେଲେ ମା ଦୁର୍ଗା, ବେଲେ ବନ ଦୁର୍ଗା ବେଲେ ଜଙ୍ଗଲରେ ଯେନ୍ ମା ଦୁର୍ଗା ରହେସନ୍, ତାଙ୍କୁ ହିଁ ଦେଖିପାରମା। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତଟେ ଗାଡ଼ି ମଟର ପୁରା ଜାମ୍ ଏ। ଆଉ ଇଟା NH 6ରେ ଅଛେ ଇ ମନ୍ଦିରଟା। ଆଉ ଇ ମା ବନଦୁର୍ଗାଙ୍କର ମନ୍ଦିରରେ ଯେନ୍ ବି ଗାଡ଼ି ଯିବା, ବଡ଼ରମା ଘାଟି ହଉଛେ ଆମର୍ ସମ୍ବଲପୁରର ଗୁଟେ ବଡ଼ ଘାଟିଟେ, ଆଉ ପୁରା କିନ୍ଦ୍ରି କିନ୍ଦ୍ରି କରି ସେ ଘାଟିଟା ଅଛେ। ଆଉ ଯିଏ ବି ଯିବା ସେନ୍କେ, ପହେଲା ମା ବନଦୁର୍ଗାଙ୍କର ପାଖେ ନଡ଼ିଆ ନାଇଁ ଭାଙ୍ଗଲେ ଆମେ ସେନ୍କେ ନାଇଁ ଯାଇପାରୁଁ ଉପରକେ। ଆଉ ଇଟା ଗୁଟେ ମାନ୍ୟତା ଅଛେ, ବହୁତ ଦିନର ପରମ୍ପରା ଏ। ଆଉ ଯିଏ ବି ଯାଏସି ସେ ବାଟେ, ସେନେ ପହେଲା ମା ବନଦୁର୍ଗାନେ ନଡ଼ିଆ ଫଟାବା, ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଯାକର୍ ଉପରକେ ଯିବା, ଚଢ଼ବା ଗାଡ଼ି। ଇଟା ହଉଛେ ବହୁତ ଦିନର ପରମ୍ପରା। ଆଉ ଆଗରୁ ତ ଗୁଟେ ଛୋଟଟେ ମନ୍ଦିର ଥିଲା, ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଛେନି ବିରାଟ ମନ୍ଦିର ହେଇକରି ତାର୍ ବହୁତଟେ ହଲ୍ ମାନେ ବି ବନି ଯାଇଛେ, ଆଉ ବହୁତ ତାର୍ ମଣ୍ଡପ ବି ବନି ଯାଇଛେ। ଆଉ ରୋଡର ଦୁଇ ସାଇଡ୍ ଆଡ଼େ ସବୁ ପୂଜା ଦୁକାନ ମାନେ ଅଛେ। ଆମେ ସବୁ ଦେଖମା। ଆମର୍ ଭିଡିଓ କେନ୍ତା ଦେଖୁଥାଉନ୍। ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ ଆମର୍ ଭିଡିଓରେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ ଆଗରୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଛନ୍, ସେମାନେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍ ଆଉ କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍ ଯେ ଆମେ ଆମର୍ ଭିଡିଓଟା କାଣା ଅଛେ ସବୁ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖମା। ଆଉ ଶେଷେ ମା ବନଦୁର୍ଗାଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରି ସାରଲା ପରେ ତାଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ଲାଭ କର୍ମା। ତ ଆମର୍ ଭିଡିଓଟା ଶେଷ ତକ୍ ଦେଖୁନ୍ ଆଉ ମା ବନଦୁର୍ଗାଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ଲାଭ କରୁନ୍। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସେ ଜଙ୍ଗଲ ରାସ୍ତା ପୁରା ଯାଇଛେ ବହୁତ ଦୂରକେ, ଯେନ୍ଟା କି ସମ୍ବଲପୁରରୁ ଆମେ ବାହାରମା ବେଲେ ଦେବଗଡ଼ ରାସ୍ତାରେ ଆମକୁ ପଡ଼ିଆବାହାଲର ଆଗକେ ଗଲେ କୁଲୁଣ୍ଡି, କୁଲୁଣ୍ଡିର ଆଗକେ ଗଲେ କୁଣେଶ୍ୱରା, କୁଣେଶ୍ୱରାର ଆଗକେ ଗଲେ ଧୀରେ ଧୀରେ କରି ଆମେ ଯିମା ମା ବନଦୁର୍ଗାଙ୍କର ମନ୍ଦିର। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସେ ରାସ୍ତାରେ ମୁଇଁ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ରାସ୍ତାରେ ଗଲା ବେଲେ ମାକଡ଼ ମାନେ ବି ଥିସନ୍। ଆଉ ସେ ମାକଡ଼ ମାନେ ବି ଗୁଟେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଦେଖବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଇଟା ଆପଣ ମାନେ ଦେଖି ପାରୁଛନ୍, ସେ ମାକଡ଼ ମାନେ କେନ୍ତା ଇନେ ଦୁହି ରୋଡର ସାଇଡରେ ବି ଥିସନ୍, ଆଉ ରୋଡର ମଝାକେ ବି ପଲେଇ ଆଉଥିସନ୍। ଆଉ ବହୁତ ଚାଲାକ ମାକଡ଼ ମାନେ, ଆଉ ସେମାନେ ଯାଣା ଦେଲେ ବି ଖାଇ ଦେସନ୍ ସେ ମାକଡ଼ ମାନେ। ଆଉ ମାକଡ଼ ମାନଙ୍କର ଗୁଟେ ଇଟା ଯେତେବେଲେ ଯାଏସନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଦେଖି ଯାଉଥିସନ୍, ସେମାନଙ୍କୁ କିଛି ଦେଲେ ସେ ମାକଡ଼ ମାନେ ବହୁତ ଖୁସିରେ ଆଏସନ୍। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ମାକଡ଼ଟେ ତାର୍ ଛୁଆକେ ଧରିଛେ ତାର୍ ପେଟେ, ଆଉ କେନ୍ତା ବୁଲୁଛେ। ଆଉ ଇନେ ସବୁ ଇନେ ଖାଉଛନ୍। ଆଉ ରୋଡ ଉପରେ ବି କେତେଟା ମାକଡ଼ ଅଛନ୍, ଆଉ ରୋଡ ସାଇଡରେ ବି କେତେଟା ମାକଡ଼। ଏମାନେ ସ୍ୱୟଂ ଯେନ୍ତା କି, ମାନେ ହନୁମାନଙ୍କର ଅବତାର ବାଗିଟା। ଆଉ ମା ଦୁର୍ଗାଙ୍କର ମନ୍ଦିରକେ ଗଲା ବେଲେ ଆମେ ଯେତେବେଲେ ହନୁମାନଙ୍କର ଦର୍ଶନ କରିଦଉଛୁଁ, ତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଦେଖୁନ୍ ଇଟା, ରୋଡର ସାଇଡରେ କେନ୍ତା ଇଟା ସବୁ ମାକଡ଼ ମାନେ ସବୁ ଅଛନ୍। ଆଉ ଇଟା ଆମେ ଦେଖୁଛୁଁ ମାକଡ଼ ମାନଙ୍କୁ। ଆଉ ତାର ଦେଖୁନ୍ ଇଟା ଫେର୍ ରୋଡ ଉପରେ ବି, ଆଉ ସବୁଆଡ଼େ ଇଟା ମାକଡ଼ ମାନେ ବହୁତଟେ ହେଇଗଲେନ। ଆଉ ଇଥର ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସବୁଆଡ଼େ ଅଛନ୍। ଆଉ ସବୁ ଗାଡ଼ିକେ ଦେଖିକରି ପଲେଇ ଯାଉଛନ୍ ଇଦି ସେଦି। ଆଉ ସବୁ ତରା ଆଡ଼େ ଅଛନ୍, ଆଉ ଭେଲ୍ କାଣା କିଏ ଦେବା କାଁ ବୋଲିକରି ଆଉ ସେ ମାକଡ଼ ମାନେ ସବୁ ଅଛନ୍। ଆଉ ଇ ରୋଡଟା ହଉଛେ ବହୁତ ବିଜି ରୋଡ ଏ, ସବୁବେଲେ ଗାଡ଼ି ମଟର। ଆଉ ଇଟା ଜଙ୍ଗଲ ରାସ୍ତା ଏ, ଫେର୍ ଭି ଲୋକ୍ ମାନଙ୍କର ସବୁବେଲେ ଇନେ ଚଲ୍ ପ୍ରଚଲ୍ ଏ। ବହୁତଟେ ଲୋକ୍ ବାଟେ ଜାନା ଆନା କରସନ୍, ଯେହେତୁ କି ଇଟା NH 6 ଏ, ବମ୍ବେ କୋଲକାତା ଲାଇନ୍ ଏ, ପୁରା ବିଜି ରୋଡ। ତ ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଆଲାନ ଆଦେ ମନ୍ଦିର ନିକେ। ଦେଖମା, ଏଛିନି ଦର୍ଶନ କର୍ମା ମା ଦୁର୍ଗାଙ୍କୁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ରୋଡର ସବୁ ଗାଡ଼ି ମଟର ଲାଗିଛେ। ପହେଲା ଇନେ ନଡ଼ିଆ ଭାଙ୍ଗବେ, ତାରପରେ ଯାକର ଇନୁ ଗାଡ଼ି ମଟର ଯିବା। ଇଟା ହଉଛେ ମା ଦୁର୍ଗାଙ୍କର ମନ୍ଦିର, ଦର୍ଶନ କରୁନ୍। ଯେବେ ବି ଇନକେ ଆସବେ, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଦର୍ଶନ କରି କରି ଯିବେ। ଇଟା ରୋଡର ଦୁହି ସାଇଡ୍ ଆଡ଼େ ଯେନ୍ ଦୁକାନ କହୁଥିଲି, ଦେଖୁନ୍, ଦୁକାନ ମାନେ ଅଛେ। ଇନେ ସବୁ ମିଲସି, ନଡ଼ିଆ, ପ୍ରସାଦ, ଆଉ ବିଭିନ୍ନ କିସମର ସବୁ ଲକେଟ୍ ଫକେଟ୍ ସବୁ ମିଲସି ଇନେ। ଆଉ ଆପଣ ମାନେ ଯାଣା ବି ଚାହେଁବେ, ଇନେ ମାଲି, ମୁଦି, ସବୁ ପ୍ରକାର ଜିନିଷ୍ ମିଲସି। ଆଉ ଆମେ ଇଟା ପହଞ୍ଚି ଆଲାନ ମା ଦୁର୍ଗାଙ୍କର ମନ୍ଦିର ନିକେ। ଆଉ ଇନେ ସବୁ ଦେଖମା ଆମେ ମା ଦୁର୍ଗାଙ୍କର। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ନବଦୁର୍ଗାଙ୍କର ସବୁ ଯୋ ମୂର୍ତ୍ତି ମାନେ ଅଛେ। ଆଉ ଇଟା ନୂଆ କରି ବନା ହେଇଛେ ତ, ମାନେ ହେଇଗଲାନ ଫେର୍ ବି 5-10 ବରଷ ହେଇଯିବା। କିନ୍ତୁ ଆଗରୁ ଏନ୍ତା ନାଇଁ ଥେଇ, ଆଗରୁ ଗୁଟେ ଛୋଟଟେ ମନ୍ଦିର ଥିଲା। ଏଛିନି ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସବୁ ନବଦୁର୍ଗା ସବୁଆଡ଼େ ଅଛନ୍। ଇଟା ହଉଛନ୍ କାଲରାତ୍ରି, ଆଉ ଇଟା ହଉଛନ୍ ମହାଗୌରୀ, ଆଉ ସିଦ୍ଧିଦାତ୍ରୀ, ସମସ୍ତେ ଇନେ ଅଛନ୍। ମା ମାନେ ନବଦୁର୍ଗା ପୁରା ଇନେ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍। ଆଉ ଇନେ ଭିତରେ ମା ବନଦୁର୍ଗା ପୂଜା ପାଉଛନ୍। ଦେଖୁଛନ୍ ଇଟା ଆପଣମାନେ, ମା ଦୁର୍ଗାଙ୍କର ତାଙ୍କର ସବୁ ନଅଟା ଅବତାରର ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରିଲେ। ଆଉ ଏଛିନି ଯିମା, ଆମେ ମନ୍ଦିରକେ ଢୁକମା ଆଉ ଦର୍ଶନ କର୍ମା ମାଙ୍କୁ, ଯିଏ କି ଆମର୍ ମା ବନଦୁର୍ଗା। ସେ ଇ ଜଙ୍ଗଲ ବହୁତ ବିରାଟ ଜଙ୍ଗଲ ଆଏ, ଯେନ୍ଟା କି ବାମଣ୍ଡା ଜଙ୍ଗଲ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମା ଦୁର୍ଗାଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରୁନ୍। ଇଟା ମା ଦୁର୍ଗା ହଉଛନ୍, ମା ବନଦେବୀ, ତାଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କର୍ମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ପରେ ଆମେ ଦେଖମା, ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ସିଂହଦ୍ୱାର। ସିଂହଦ୍ୱାର ଭିତରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମା ବନଦୁର୍ଗାଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରୁନ୍। ଆଉ ଇନେ ହଉଛେ ଇଟା ମନସ୍କାମନା ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେସି। ଇନେ ସବୁ ଇନେ ଡୋର୍ ଯଦି ବାନ୍ଧଲେ ମନସ୍କାମନା ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେବା ବୋଲିକରି ଇନେ ସବୁ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁ ମାନେ, ଯେନ୍ ଭକ୍ତ ମାନେ ଯାଏସନ୍, ଇନେ ଡୋର୍ ବାନ୍ଧସନ୍। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମନ୍ଦିରଟା ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆଉ ଥରେ ଦେଖେଇଦେଲି। ତ ଆମର୍ ଭିଡିଓଟା ଦେଖିଥିବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଫେର୍ ଦେଖା ହେମା ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓରେ। ଏତ୍କିରେ ରହିଲି। ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୁହାର, ଧନ୍ୟବାଦ, ବାଏ ବାଏ।